Nga hengpu ngao ilak, Pahchei Manlip Chairman Konyak Literature Board sa apa te hipak pha tam nang. Moilan te Jisu Krista ya yang salam china tam nang. Tenyih, Konyak pangchim me, Literature Prayer Day me, taitüm yahlak jingne se tim me, tanpu me, KBCM hatao taitüm nem no yang, hatao ngao ilak jingne se, pha tampu jingne se, yong mongmei yong nang, hüyang pu menok so ching te minyong pu pha nang. Hatao literature a yong wongpong ne miang pu, hatao chang o nang, hüyang Konyak pangchim me, Konyak society me, hatao a wongpong ne miang nang ke se, Konyak khong kimpu me, yo pakhim me, singa yahlak jingne se, taitüm lingpu jingne se, hatao program calendar me hana tampu jingne se, Konyak pangchim tao yong mongmei pu, minyong phapu, china tam nang. Tenyih hatao me, literature chang ilak a tao a yong a hongli, mongmei yong nang. Hang ne shi küma, hatao a, Konyak headquarter ngohnang, area hai ching shao me pu, tawai tawalan, wui palan, chim yange, hatao me KBCM pu menok ling nang. Tenyih hatao me, chim pu lan e, tenyih hang hi literature, wongpong ne miang yah pe hatao ngao, chai yahpu a, nang a, yoi wan kon me, yoi area me, yoi ching shao me, yoi colony me, üne yoi yoi noksa phong chong me, hatao ling a tailak jingne se, chai yahpu hatao a, muiman ayong se, tai nang. Tüman, Konyak tüman o, kahtoknyu, katam yang ha memu, lingwan te tüman o, Kahwang a lingpu, chatali, kanpu, chatali chana ngohnang. Katam yang han memu tüman te, ngao paipu, lai a hatao au pe, tüman a pu ngao mei, John chapter 1 te lai lak e. Kahtoknyu ling shao mu, ngao ngoh, hatao a Kahwang na ngoh. Üne-o ngao kaya simen lampi ngai se hatao ngohnang. Hatao ngao a, tüman Konyak apu palan te o, jalon wan te, tüman te o ngao pha yange. Tüman muiman e, chong yahpu Konyak jat chang ngohnang. Hüke ching nyoi ngoh wan te, British hipang me, hatao hipang memu, üne-o Christianity pai e, kahtoknyu jalonpu, simen lampi jalon e pai wan te. Heng ching kata, alau kata lan o, nüman o, jat ja ja, Konyak ja, nüman o, ngao ja, ngao pu group ja ja se, hatao ki pu identity ja, tüman te pha yang ngoh. Tao me, education lam me, miangpu wang lam me jalon e, üne-o sokari tui so me jalon e tai yange, tüman o ja ne sipasa e, ching yo yang ke. Ja ja ne se ngoh e, anyai ne, Konyak pangchim e, Konyak ja ne ngohlak jingne se, hem lai ngai yange, Bible ling yange, hatao ki pe sipasa e, tampu hatao ngohnang. Hatao te literature se nying nang. Tüman ngao mai, Konyak kahtok me, ching hang sin ngoh ya pe te sin na ngao pang nang. Üne-o hasin na ngao pangpu ki e, literature o, tüman jingne, hatao a rich literature ja ne, miang lak ne ngohnang. Tüman hatao ngao khong kimpu sai chim yange, ling a ngai küma hatao a, tüman a hakpa ja ne, literature me tüman a ngao me yetui pu jat ja ne, miang lak ne ngohnang. Awang ne, tüman apalan e, tüman phai pioneer, Konyak wui palan e, Konyak ngao lip pe, hem lai, Bible lip pe, üne-o nyaolak lai o, lip pe ngai pu a. Mo nyu ching ma ngao me u nyan a lip yang ke, atam me Langmeang ngao me u lip pe ngai yang ke, hüyang pui, akim kim ne. Ai tüman a Konyak ngao ne, Wakching ngao yah ha se, apa Hankong a lippu, hatao yah ha se, tai siang yange, hatao join yange, Bible, hem lai, nyan yange, hatao lok e, üne hatao i e, Konyak jing 50 years Golden Jubilee u yahyange ngohnang. Üne-o sa Platinum Jubilee u yahyang, yahlak ne, shi atema yahyang ngohnang hüke jalonpu ngohnang. Tüokhei me toman-e Konyak ngao-a Wakching ngao sa Bible hemlai me, Wakching ngao-e she toman-e hatüo nyan shangyang ngohnang, hatüo me yaphanyange toman Konyak keme tailak. Wakching ngao me Bible hemlai me hanghi nyan ngohyape hatüo me yaphanyange toman tailak. Wakching ngao me Bible hemlai me sa nyanne ngohpu, yewang yongoipu ngoh kema-a toman ching, Konyak chingnyu chingha me meipu ngao, shupu ngao ngoh kema hatüo-o paoyange toman Konyak literature yeong meiye linge tailak she Konyak Literature Board-e hatüo kih-e timpu ngohnang. Hatüo me, tomching ngao yahlak wongpong, toman area ngao yahlak wongpong she ye-ilak. Wongpong ne mengpu heyahlak. Hatüo kihpu yaphan ja me, toman-e shemeipupa me linge taiha. Hatüo me, hatüo linge tailak me meitam yahlak-a toman Konyak ngohnang. Literature te mongphalak-a toman Konyak toman ngohnang. Hatüo kih-e Literature Board shemeipupa, Literature toishao shemeipupa me linge tailak jingne ngangha. Hümi i, lai ipalan-o iye tamtepu, hatüowa Literature she kema kah ngao nyanshang she toman-e kahpu ngaopu hatüowa hatüo nyanshange toi ne menge ngaipu hatüo te Literature she nang, toman Konyak-e kah ngao nyanshang she yahyange hatüo kihpu linge jone tailak. Kahtoknyu-e Literature-a jat ja-e hanghi linghunangki lingtüoh. Lai okpu shinne nyanne ngaitüoh. Hatüo i ne tamtüoh, nang jat nang lilan-a, nang ngao me nyanyange, hatüo iyange jongne tamtüoh she hatüo kih-e iyang ngohnang. Tüokhei me toman-a Konyak Union-e Literature Board-a autonomous body jane, institution jane linglak jingne she tamyang ngohnang. Tüo institution jane linge ngailak-a toman hatüo lai me Bible hemlai-o toman hatüo institution me Konyak Literature office me, institution me printing press-o ngohlak, shemen lampi shingheimanpalan wange ngoi ngohlak, hatüo me Bible hemlai tüo me linglak, ülao lai linghupulan tüo me linglak, training-o phalak, üne-o shemen lampi hatüo kihpu lili linglak jingne hatüo institution ja linge ngailak hatüo jeng ipu ngohnang. Tüokhei me hatüo institution linge ngailak jeng me-a toman moilan juteih phalak, üne-o support phalak, üne-o materially, physically, üne-o mentally, hanghi support ne meng yahpei, yoiye okpu shinne hatüo jalonlak ne hatüo ngohnangki she hatüo jaine tamnang. Toman-e ja nyi hatüo shinge yahlak ja-a, Literature hüke keme tailak, keme tailak linglak, hüyangpoi toman hayimlan-e toman ngao yengao, yeman, hatüo jingne ngao ja ihupu-a toman chingshao me ngao ngohnang, ching hangshin ngohyahpei yoiyoi ngao ngohnang. Nahalante yoi chingshao ngao mei meiye nyüo tamlak ne ngohnang. Toman hayimlan-e toman ngao yeman, yoi ching, tom ching, nang numan ching ngao yeman, yoi ching ngao yeman, hatüo me identity mahlak ne ngohnang. Nahalante toman-e nyupalan toman-o yeshingpu nan jing she nahalante Nagamese me ngaowe, English me ngaowe, yoi noksa me nahalan puwe paiye jongwante toman ngao yong meiye nyüo tamlak. School te man taipe, hostel te man taipe, üne hostel pu yi kema hatüo hipak me toman yoiyoi chingshao ngao meiye nyüo tamlak ne ngohnang. Hatüo ikema hei identity, Konyak identity yemahlak. Kahwange toman pupalante chingshao me toman pupalante phapu hatüo ngao, hatüowa yemeipe teman-e jonlak ne ngohnang. Tüokhei me, nyupalan-e, yoi chingshao ngao nyüo tamlak-a, nyupalan teman toishao ngohnangki she hatüo shinge yahlak jingne inang. Nahalan-o, chinlalan-o, hangshin tenyih om ngohnang. Yoi chingshao ngao-a manlak ne ngohnangki, taowa tümjing ngao yeman kema, üjing identity-a mahlak ne ngohnangki she hatüo shinge yahlak ja ngohnang she hatüo jaine tamnang. Nyi shepupa me, nang Konyak ne meng kema, tao Konyak ne meng kema, Konyak kaman ngao, pangmon ngao yeman kema hatüowa nang Konyak society me, jonglak-a, ngohlak-a, yewang, taowa fit ne yemeng she ilak ne ngohnang. Nang hae, pumeinok shotjing me sha, pumeinok shotjing me toiling shaoshan-e. Yeshe kema Konyak, KU, KNSK, KSU me, office bearers ne mengyange toiling shaoshan-e, nang ha ahnghupu ne meng kema-a. Nang hate Konyak kaman ngao meiye nyüowe tamlak ne ngohnang. Üne-o chinlalan-o, nang-o Konyak society me, toilingpa ne, hatüo me part yahhupu ne meng kema, Konyak kaman ngao te, pangmon ngao te, mongpha shinglak ne ngohnang. Teman Konyak-e, taowa Konyak ja hüyangpoi Konyak ngao yeman she Nagamese me ngaonang, hatüowa waolak ja ne ngohnang. Teman-e, nange, Nagamese me ngao lei ma-a, num jing ngao me ngao tüoh. Konyak jim jing me, num jing ngao me ngao tüoh. Hatüowa Konyak ngao ne meng kalak. Nagamese me yengaope, Nagamese me ngao lei ma-a, num jing ngao me ngao tüoh. Hatüowa wangpu ne menglak. Tüokhei me, Konyak chinlalan-e, nyupalan-o, hatüo shinglak jingne she, hatüo i tamnang. Limshepupa me, shinge manlak jingne, papu sham ne menglak jingne, degree yahlak jingne, hatüowa English hei, Hindi shinglak hatüowa, school me, institution lili me hatüo nyüonang, hatüo shingyange, manlak, yoiyoi shinyu jingne, hatüo manpu lam jingne, hatüo okpu shinne, hatüo manlak ne ngohnang. Teman-e, English ngao yong mei ngaopu nahalan ngohnang. English, Hindi ngaopu yong mannang. Hüma, teman Konyak jing ngao, wak jing ngao. Hatüo kaman ngao ne yaha shepu hatüo ye-oklak-a hanghi. Teman-e nyüowe, tamkema hatüo hangne ye-ok ne. Tüokhei me hatüo kihpu, taikema Konyak meiye jonglak, hatüo literature me yahlak yuwe, jonglak ne ngohnang hatüo, teman responsibility yang she hatüo kih-e shinga. Government school me, lainyüopalan-e, hatüo private school me-o, üne-o government school me nange teacher ne mengyange ngohne ok. Education department nang ngohne ok. Hüma nange responsible ja yahlak-a hüma Konyak ngao meiye chinlalan te nyüo tamlak yang she hatüo commitment ja yahlak wongpong. Teman-e education taopa hüyangpoi teman-a lost tribe jane, teman identity mahpu jat jane menglak ne ngainang. Tüokhei me, school me, laipalan-e-o numan-e nahalan te, mother tongue subject meiye nyüolak jingne, Konyak chinlalan-e, Konyak lainyüopalan-e, teachers lan-e hatüo i tamnang. Private school ngohnang. Private school Mon town me ngohnang. Konyak kahtok me private school ngohnang. Private school me mother tongue meiye yenyüopu school me nang nahalan ta shonyüo. Mon town me high school lan, ao school lan ma ngohnang private school. Hatüo me Konyak ngao, mei mei yenyüopulan, yeyahpulan, school me, aohi-e-o, admission ta pha. Aohi school me, Konyak ngao te mongpha-e, hatüowa nyüo tamlak kei she, Konyak jingne iman-o sacrifice ne menglak kei she, aohi school-e tainangki, hatüolan te, teman-o privilege phalak wongpong. Tüokhei me, literature board, Konyak literature board-e, hüke inangki she, iye. Institution khongkümpu me, Konyak ngao, meiye nyüolak jingne, inang-e she iye, üne-o, yenyüo kema, nahalan-a, numan school me-a, nyüone yetamlak, she hatüo kihpu, ngao ja, ikei she hatüo jaine tamnang. Teman-e, nyüosa, toman lepu ja iunangke, toman chinlalan, sa toman hatüo me fan-e ipu toman phei Reverend, Pastor H Mopa i ngohnang. Iya Konyak ngao yong meiye ngaonang. Iya Changlangshu ngao imching ngao yong meiye ngaonang. Totok ngao yong meiye ngaonang. English ngao yong meiye ngaonang. Üne-o Hindi ngao yong meiye ngaonang. Hatüo kihpu Konyak hüke ngoh kema-a, i kih-e khongkümpu ngao oke jong kema-a, Konyak jalonlak ne meilak ne ngohnang. Hatüo example ja ne iye tamnang. Tüokhei me hatüo kihpu yaphan me toman jonglak jingne toman ngangha. Toman-e nyüo tamlak-a Sunday school me nahalante nyüolak-a, nahalante Sunday school epyang ngohnang. Sunday school me the gospel, Kahwang pungao ümei nyüolak jingne she ipuyang. Hüyangpoi literature board te toman-e request ne mengpu-a, numante yoppe topu-a, gospel phei jamshe, Kahwang pungao ümei phei jamshe, literature nahalante nyüowe tamkei, she hatüo request ne mengnang. Hatüo me Bible Sunday school teacherlan ngohnang, hatüo me tenyih-o omyange ngohnang she monghümnang. Numan-e Kahwang pungao saha yejipe, okpu shinne Konyak literature ngao nyüowe tamlak jingne she numante hatüo yoppe topu ngao jaine tamnang. Pumeinok shotjing-o, shemeipupa me, hangke nyüo tailak jingne, hangke nyüonangke, Sunday school-a hangke ngohnangke she, pumeinok shotjing kaiye-o, hatüo supervise ne mengkei she, hatüo request ne mengpu jaine tamnang. Hatüo khotan, mon jing, mon, hatüo mei kema Konyak khongküm meilak, education khongkümpu taolak tüo jingne, hatüo meiye jonkei-o shepu hatüo ngao i tamnang. Konyak-a, hüke taipu ne meng kema Konyak ngao ye ngao, Konyak jimjing me Konyak ngao ngaolak wongpong. Society lili, ükhung ütap, colony, program jon yahpoi, üpe ken me jon yahpoi, hatüo me Konyak program, Konyak ngao me, Kaman ngao me lingyange program jonlak wongpong. Nagamese me yejonlak, Nagamese me ta ngao ha, teman jam jam shoyange Nagamese me ta ngao ha. Pan tu me kan me pei yahpoi, tu kan me pei yahpoi, jampa i yahpoi, üpe ken me ngoh yahpoi, hatüo me teman khongkümpu-a Nagamese saha ngaonang. Tüoke yejipe Konyak jam jam-a teman-e Nagamese me ngaolak-a hatüowa waolak yang she teman-e shinge yaha. Teman-a Nagamese speaking tribe ne menglak-a ja yo. Konyak. Sa teman halan-a, tum jing ngao yeshing. Üne-o Konyak Kaman ngao yeshing. Sa hüke tayange Nagamese me ngaoyange hama, teman hulan-a hama, teman ngao ngaolak jia. Teman hulan-a, teman jing ngao ye ngao oklak, Kaman ngao ye ngao oklak, hatüowa lanshe pro, hatüowa teman Konyak ne menge mahlak. Hatüo me identity mahlak. Üne-o Konyak kei sheyange Konyak society me yo omokyange Nagamese church te tailak. Ngao yejaiyange hatüowe Nagamese speaking tribe ja ngailak ne ngohnangki. Tenyih ngai nyi-o yoppu prayer center ngohnang. Prayer center me-o okpu shinne Konyak ngao me ngaokei. Üne-o ülao Konyak ngao yemanpulan ngoh kema imante lo me Nagamese me ngao tüoh. Hüyangpoi Konyak jam jam jimyange prayer center me hatüo Kaman ngao, Pangmon ngao ngaokei. Üne-o Nagamese church sheyange hatüo encourage ne mengpu hanghi she, Assamlan, plain kahtalan-e Konyak yejipulan-e pa Nagamese church-a ngohlak shunang. Hüyangpoi Konyaklan jam me peiyange hatüo me ngao yeshing she iyange, hatüo Nagamese church me ompu hatüowa yeshu. Hatüo kaiye Nagamese speaking tribe ne Konyak menge mahlak ne ngohnang. Tüokhei me tenyih me peiye, hatüo Konyak-a, hatüo kihpu yaphan ja te peilak, hatüo danger ja ngohnang. Tüokhei me tenyih me peiye, hatüowa shangnyak-e literature toishao ta, taowa mongphalak yang-o she moilan-e taiha. Hüyange hatüowa shangshih üyong, individual, ükhong, pumeinok, nyulom palom, khongkümpu hatüowa literature, Konyak literature shangshih-a, toishao-a shangshih üyong shangshih üyong yang she, organization lili-e, churches-e, pangjim-e, üne-o nyulom palom-e hatüo kih-e shinge yah ha-o she, taishengpu nanphengpu üngao hatüo me shonnang. Kahwange moiman pha.